Adiu, Pèire. Adiu, Felipe. Bon, alors, uèi, eth 2 de julhet de 2022, qu'èm a Bots, al Mortís, exactament, a Pòrt de Mortís, per quauquarren de plan especiau que s'apèra era Via Pirenenca, que ne vam parlar, mès d'en prumèr, donc, que vau presentar nòste amic Pèire, que va realizar un eveniment aqueste ser. Donc, Pèire, se te vòles presentar. Bon, me presento. M'apèli Pèire Alberó, soi menaire de montanha, veni de l'Aude, e va parle le lengadocian. E uèi anem celebrar la montanha, la montanha d'Escaleta, darrièr ieu. E amai le filh miu, anem pujar per alucar una lum per festejar sus le ligam que totes le monde que vivi dins los Pirenèus, le basco, le català, les occitans, voilà, partatge ensems dins aquelas montanhas. Voilà. Ò, e donques, bon, aquera Via Pirenenca qu'estèc preparada pels catalans, l'ANC catalana, l'Òmnium, que contribuís tanben, es basco, e que demandan quauquarren d'especiau, o que vòlon comunicar sus un subjècte particular. Donc, la cultura, plan segur, i a lo biais culturau, la lenga, e suètan de, quin díder, de hèr véder tota era cadena des Pirenèus illuminada. E i a a peu près 300 cimas que van èster eclairadas aqueste ser, ara net. E donc, ei un eveniment, un prumèra, e qu'ei un eveniment a l'encòp esportiu, a l'encòp culturau, a l'encòp politica, pr'amor que darrèr i a pòbles que demandan eth dret a l'autodeterminacion, tà preservar la lenga e lo poder de decidir ath país, e donc, atau que i a monde que van participar, benevòle, plan segur, e que van pujar, pujar, tà portar aquera lum. E donc tu que ne hès partida, e qu'èm plan content. Alavetz, anem faire partida d'aquela fèsta pirenenca. E per ieu que soi menaire de montanhas, mès le trabalho miu, la cultura montanhèra, de montanha, la cultura pirenenca, an besonh de monde coma nosaus per demorar encara aicí, aquí, per faire un partatge amai les joves, les joves generacions, e les vièlhs tanben, que garden la lenga encara en vit. E ieu me'n vau partatjar amai le filh miu que es aicí, es aval, per faire una transmission, una impregnacion d'aquela cultura e d'aquela lenga tanben, parce que la lenga de la montanha, aicí, totes los noms de montanha, de corret, de pòrt, de bòrd, d'artiga, es en occitan, e l'occitan garda la memòria d'un país, es atal. Voilà. On y va.